ଲେକିନ୍ ତମେ ଜାତି ନୁ କମ୍ପ୍ରୋମାଇଜ କରବାର୍ ଲାଗି ରେଡି ନାଇଁ ଥ। ତମେ ଚାହେବ କି ତମର ଝି, ତମର ପିଲା ସେ ନିଜର ଜାତି ହିଁ ବିହା ହଉ। ସେମ୍ ଜାତି ବିହା ହେବାଟା କେତେ ଡେଞ୍ଜରସ୍, ଏଟା ପଛେ ଡିସ୍କସ୍ କରମୁ ଆମେ। ଓକେ। ବହୁତ ଡେଞ୍ଜରସ୍ ହେ। ହେଲା, ଇହାଦେ ଟାଇମ୍ ଲାଗି। ଏତ୍କିନ୍ ତକ୍ ସେ ଜିନିଷ କେ ଲୋକ୍ ୟାଦ ରଖିଥିବେ ବୋଲିକି ନାଇଁ ଜାନେ, ଲେକିନ୍ ସେ ତାର ଜୁଡ଼ି ହେଇଛେ ବୋଲି ସେ ସେମ୍ ଜାତି, ସେମ୍ ଜାତି କରୁଛନ୍। ସେମ୍ ଜାତି ଲୋକେ ବିହା ହେବାର ପଛେ ନା ସବୁଥିରୁ ବଡ଼ କାରଣ ଥିଲା, ସେଟା ଥିଲା ପ୍ରଫେସନ। ଆମର ହିନ୍ଦୁ ଧର୍ମରେ ବିହାଟା ଗୁଟେ ବହୁତ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ଜିନିଷ ହେ। ଯେତେ ଦିନୁ ଇ ବିହାର ରିଚୁଆଲ୍ସ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇଛେ, ଆର୍ ଏଜ୍ ଯଦି ଦେଖମା, ଆଜିର ଟାଇମ୍ ବି ଦେଖମା ବେଲେ, ବିହାର ଯେନ୍ ସିଷ୍ଟମଟା ଥିଲା, ସେଟା ବହୁତ ବଦଲି ଯାଇଛେ। ଆଉ ଏଟା ଆଗକେ ଆର୍ ବଦଲିବା। ପହଲା ଆରେଞ୍ଜ ମ୍ୟାରେଜ ହଉଥିଲା, ଇହାଦେ ବି ହଉଛେ, ଲେକିନ୍ ଇହାଦେ ଲଭ୍ ମ୍ୟାରେଜ ବି ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଲାନ, କୋର୍ଟ ମ୍ୟାରେଜ ବି ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଲାନ। ଆଉ ପଲା ଉଡ଼ା କଲା ଲୋକ୍ ବି ଅଛନ୍ ମାର୍କେଟରେ, ହେଲା। ବହୁତଟି ଜିନିଷ ଚେଞ୍ଜ ହେଲାନ, ଲେକିନ୍ ଗୁଟେ ଜିନିଷ ଇହାଦେ ବି ପ୍ରାୟୋରିଟିରେ ଅଛେ। ଯେନ୍ତା କି? ତମେ ଯଦି ତମର ଝିର୍ ଲାଗି କି ତମର ପିଲାର ଲାଗି ଟୁକେଲ କି ପିଲାଟେ ଦେଖବ, ତମେ ବହୁତଟି ଜିନିଷ ନୁ କମ୍ପ୍ରୋମାଇଜ କରବା ଲାଗି ରେଡି ଥିବ। ଲେକିନ୍ ତମେ ଜାତି ନୁ କମ୍ପ୍ରୋମାଇଜ କରବା ଲାଗି ରେଡି ନାଇଁ ଥ। ତମେ ଚାହେବ କି ତମର ଝି, ତମର ପିଲା ସେ ନିଜର ଜାତି ହିଁ ବିହା ହଉ। ସବେ ଚାହେସନ୍, ଚଲୋ ଠିକ୍ ଅଛେ, ଲଭ୍ ମ୍ୟାରେଜ କେ ବି ଆମେ ଆକ୍ସେପ୍ଟ କରିଦେମୁ। ଲେକିନ୍ ପିଲା ଟୁକେଲ ନିଜର ଜାତି ହେଇଥିବାର କଥା। ଇ ଜାତିର ଯେନ୍ ପ୍ରାୟୋରିଟିଟା ଅଛେ, ଏଟା କାଁ କରି ଅଛେ? ଲୋକ୍ କହେସନ୍ କି ନିଜର ଜାତିର ହେଲେ ନିଜର ସବୁ ଘରର ନିଜର ଗୁଟେ କଲଚର ଥିସି ନା। ଘର ମାନଙ୍କର ନିଜର ନିଜର ଗୁଟେ କଲଚର ଥିସି, ନିଜର ନିଜର ସିଷ୍ଟମଟେ ଥିସି। ଯେନ୍ତା ବାମନ ମାନେ ହେଲେ ସେମାନେ ତାକର ଗୁଟେ କଲଚର ଅଛେ, କୁଲତା ମାନଙ୍କର ଗୁଟେ କଲଚର ଅଛେ, ତେଲି ମାନଙ୍କର, ସବଙ୍କର ନିଜର ନିଜର ଗୁଟେ ଫ୍ୟାମିଲିର କଲଚର ଥିସି। ତ ଲୋକ୍ କହେସନ୍ କି ଅଲଗା ଘରର ଟୁକେଲ, ଅଲଗା ଜାତିର ଟୁକେଲଟେ ହେଲା ବେଲେ ଚଲି ନା ପାରେ। ଚଲି ନା ପାରେ। ସେ କଲଚର କେ ଫେର୍ ଆଡପ୍ଟ କରବାଟା ମୁସ୍କିଲ ହେଇଯାସି। ତ ସେଟା ସେମ୍ କଲଚରରୁ ଆବାଟା ଭଲ୍ ହେ। ଭଲ୍ ହେ କହେସନ୍, ହେଲା। ବଟ୍ ଇ ଯେନ୍ ଜିନିଷଟା, ସେ ରୀତି ରିୱାଜଟା ଶିଖବାର୍ ଲାଗି ଗୁଟେ ଟୁକେଲଟେ ହେଲା, 6 ମାସ ନୁ ବେଶୀ ନାଇଁ ଲାଗେ। ଗୁରୁବାର ଦିନ ପୂଜା ଯଦି ଥରେ ଦେଖଲା ବେଲେ, ଆର ଦିନ, ଆର ଗୁରୁବାର କେ କେନ୍ତା ପୂଜା କରା ହଉଛେ ଇ ଘରେ ସେ ଜାନିଯିବା। ଜାନିଯିବା। କି ବିହା ବରପନ ଥରେ ହେଲେ ଜାନିଯିବା କି ବିହା ବରପନ ନୁ କାଣା ଲାଗ୍ସି। ହେଲା? ତ ଇଟା ଛୋଟଟେ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ ହେ। ଗୁଟେ ବଡ଼ଟେ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ ଥିଲା, ଯେନ୍ଟା ଇହାଦେ ନାଇଁନ। ସେମ୍ ଜାତି ବିହା ହେବାର ପଛେ ଯେନ୍ କାରଣ ଥିଲା, ସେଟା ଲୋକ୍ ଇହାଦେ ନାଇଁ ବୁଝି ପାରବାର୍। ହେସି ନା, ଗୁଟେ ଜିନିଷ ଟ୍ରାଡିସନ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇଛେ 2000 ବରଷ ଆଗରୁ। ଏତ୍କିନ୍ ତକ୍ ସେ ଜିନିଷ କେ ଲୋକ୍ ୟାଦ ରଖିଥିବେ ବୋଲିକି ନାଇଁ ଜାନେ, ଲେକିନ୍ ସେ ତାର ଜୁଡ଼ି ହେଇଛେ ବୋଲି ସେ ସେମ୍ ଜାତି, ସେମ୍ ଜାତି କରୁଛନ୍। ସେମ୍ ଜାତି ବିହା ହେବାଟା କେତେ ଡେଞ୍ଜରସ୍, ଏଟା ପଛେ ଡିସ୍କସ୍ କରମୁ ଆମେ। ଓକେ। ବହୁତ ଡେଞ୍ଜରସ୍ ହେ। ହେଲା, ଇହାଦେ ଟାଇମ୍ ଲାଗି। ସେମ୍ ଜାତି ବିହା କାଁ କରି ହଉଥିଲେ? ସେମ୍ ଜାତି ଲୋକେ ବିହା ହେବାର ପଛେ ନା ସବୁଥିରୁ ବଡ଼ କାରଣ ଥିଲା, ସେଟା ଥିଲା ପ୍ରଫେସନ। 1500, 2000 ବରଷ ଆଗକେ ଯଦି ଯିମା ଆମେ, ବେଲେ ଏନ୍ତା କେନ୍ସି ସ୍କୁଲ, କଲେଜ, ଇନଷ୍ଟିଟ୍ୟୁସନ ନାଇଁ ଥାଇ, ଯେ କି ସବୁ ଜିନିଷ ଶିଖାବା। ତମେ ଯଦି ଗୁଟେ କୁମ୍ଭାର ଆଉ ତମେ ମାଟିର କାମ କରବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛ, ବେଲେ ତମେ କାର୍ ନୁ ଶିଖବ ସେ ଜିନିଷଟା? ଅବଭିୟସଲି ତମର ବାପା ନୁ ଶିଖବ। ବିଲକୁଲ। ତମର ବାପା, କାକା ଯେନ୍ ମାନେ ଅଛନ୍, ସେମାନେ ତାକର୍ ନୁ ହିଁ ଶିଖବ, ବାହାରେ ତ କେହି ନା ଶିଖାବାର ନା। ନାଇଁ। ସୁନାରୀଟେ ତାର ସୁନା କାମ କାର୍ ନୁ ଶିଖବା? ତାର ଘରେ ହିଁ ଶିଖବା। ଏନ୍ତା କେନ୍ସି ଇନଷ୍ଟିଟ୍ୟୁସନ ନାଇଁନ କି ସେ ସୁନା କାମ ଶିଖାବା। କି ଯଦି ଭୁଲିଆଟେ ଶାଢୀ ବୁନବାର ଶିଖବାର ଅଛେ, ସେ ଘରେ ହିଁ ଶିଖବା। ଇହାଦେ ସିନା ହ୍ୟାଣ୍ଡଲୁମ୍ କଲେଜ ମାନେ ହେଲାନ କି ସେମାନେ ଶିଖଉଛନ୍, ଆଗରୁ ତ ନାଇଁ ଥାଇ ନା। ନାଇଁ। ତ କେନ୍ସି ବି ଗୁଟେ ପ୍ରଫେସନ ଯଦି ଶିଖବାର ହଉଛେ, ହେଲେ ସବୁ ଘରୁ ହିଁ ଶିଖା ହଉଥିଲା। ବଢିଆର ପୁଅ ବଢିଆ, କୁମ୍ଭାରର ପୁଅ କୁମ୍ଭାର, ବାମନର ପିଲା ବାମନ। ଏଟା ତ ହେ। ଇଟା ଥିଲା। ବେଲେ ଯେତେବେଲେ ଇ ସିଷ୍ଟମଟା ଥିଲା କି ଘର ହିଁ ଥିଲା, ହେଥିର୍ ଲାଗି କହେସନ୍ କି କୌଳିକ ବୃତ୍ତି। କୁଲ ବେଲେ କାଣା? ବଂଶ। ସେ ବଂଶର ଯେନ୍ ବୃତ୍ତି ଥିଲା, ତାହେ କୌଳିକ ବୃତ୍ତି କହେସନ୍। ହେଲା? ତ ସେତେବେଲେ କାଣା ହଉଥିଲା, ଯିଏ କାମ କରୁଛେ ନା, ବଢିଆଟେ, ମୁଇଁ ବଢିଆ ହେ, ହେଲା? ମୁଇଁ ଯଦି କେନ୍ସିନ୍ କି କାମ କରମି, କେନ୍ସିନ୍ କାମ କରି ଯିମି, ଘରେ କାମ କରମି, ମୋର୍ ଯେନ୍ ୱାଇଫଟା ଥିଲା, ମୋର୍ ଯେ ୱାଇଫଟା ଅଛେ ଯେ, ସେ ଖାଲି ମୋର୍ ୱାଇଫ ନୁହେଁ, ସେ ମୋର୍ କାମର 50%ର ହିସ୍ସେଦାର ହେ, ହିସ୍ସେଦାର ବି ହେ, ସହଯୋଗୀ ବି ହେ। ବୁଝି ହଉଛେ କି ନି? ଭୁଲିଆଟେ ଯେତେ ଶାଢୀ ବୁନୁଛେ, ତାର ମାଏଝି ତାର 30% କାମ କରିକି ତାହାକେ ଦଉଛେ ବୋଲିକି ସେ ଶାଢୀଟେ ବୁନୁଛେ। ସେ ଏକଲା ନାଇଁ କରେ ନା। ସେ ଘରର ଟୁକେଲ, ଘରର ୱାଇଫ, ସେମାନେ ସହଯୋଗ କରସନ୍। ସବୁ କାମେ ସହଯୋଗ କରସନ୍। ସବୁ କାମ। ବାହ୍ମନଟେ ଯେତେବେଲେ ପୂଜା କରି ଯାସି, ତାର ୱାଇଫ ସବୁ ଜିନିଷ, ସେ ବହି ପତର, ସେ ଯେନ୍ ସେ ହୋମର ଯେତେ ସାମାନ ଲାଗ୍ସି, ସେ ସବୁ ରେଡି କରି ଦେସି ନା, ବାହ୍ମନ ପୂଜା କରି ଯିବାର ଆଗରୁ। ହେନ୍ତା ଚାଷୀ କାମ କରି ଯିବାର ଆଗରୁ ସେ ଯେନ୍ ହଲ୍ ନଙ୍ଗଲ କାଣା ଇଟା ସେଟା, ତାର ୱାଇଫ ସେଟା କରସି, ତାର ଝି ସେଟା କରସି, ତାକର ଘର ଲୋକେ କରି ଦେସନ୍। ହେନ୍ତି ଗୁଟେ ଫ୍ୟାମିଲି ନୁ କାମଟା ଏନ୍ତା ସହଯୋଗ ନୁ ଚାଲସି। ବେଲେ ସେତ୍କି ବେଲେ ଲୋକ୍ ଏତେ ସ୍ମାର୍ଟ ଥିଲେ, ଏତ୍କି ଜାନିଥିଲେ କି ଆମର୍ କାମ କେ କିଏ ସହଯୋଗ କରି ପାରବା, ଯେ ଆମର୍ ବାଗିର୍ ହେଇଥିବା। ଗୁଟେ ଚାଷୀଟାକେ ସହଯୋଗ କରବାର୍ ଲାଗି ଗୁଟେ ଚାଷୀ ଘରର ଟୁକେଲଟେ କରି ପାରବା ନା? କାଁ କରି ସେ ଟୁକେଲଟା ତାର ବାପାକେ ଦେଖିଛେ ସେ କାମ କରବାର୍ ଲାଗି। କୁମ୍ହାରର ଟୁକେଲଟେ ଦେଖିଛେ କି ତାର ବାପା କେନ୍ତେ ମାଟ୍ କରସି, କେନ୍ ମାଟ୍ ନୁ ମାଠିଆ ଆଏସି, କେନ୍ ମାଟି ଦୀପ ଆଏସି। ଦେଖିଛେ ସେ। ଦେଖିଛେ, ବେଲେ ସେ କୁମ୍ହାର ଘରକେ ଯେତେବେଲେ ଯିବା, ବେଲେ ଯେନ୍ କୁମ୍ହାର ପିଲାଟା ଅଛେ, ତାର କାମ ସହଯୋଗ ହେବା କି ନା ହୁଏ? ବିଲକୁଲ ହେବା। ଯଦି କୁମ୍ହାର ଲୋକଟେ ସୁନାରୀ ଘରୁ ଟୁକେଲଟେ ଆନଲା, ହଁ, ବେଲେ ସୁନାରୀ ଟୁକେଲ ତ ଅଲଗା ଜିନିଷ ଶିଖିଛେ। ହେଲା? ଆର୍ ଇଆଡ଼େ କୁମ୍ହାର ତ ଅଲଗା ଜିନିଷ ଶିଖିଛେ, କାମ ହେଇ ପାରବା କେଁ? ନା ହୁଏ। ନାଇଁ ହେଇପାରେ। ନାଇଁ। ତ ଇଟା ଗୁଟେ ରିଜନ ଥିଲା, ପିଓରଲି ପ୍ରୋଫେସନାଲ ରିଜନ ଥିଲା କି ସେମ୍ ଜାତି ବିହା ହେବାଟା। ହେଲା, ସହଯୋଗ ବରାବର ମିଲି ପାରବା ବୋଲିକରି। ସେଥିର୍ଲାଗି ସେମ୍ ଜାତି ଲୋକେ ଗୁଟେ ଜାଗାନୁ ବି ରହୁଥିଲେ। ଜଣେ ଯଦି, କମ୍ୟୁନିଟି ବନେଇ, ଗୁଟେ କମ୍ୟୁନିଟି ବନେଇ କରି, ପଡ଼ା, ଗୁଟେ ପଡ଼ା ବନେଇ କରି ହେନ୍ତା ରହୁଥିଲେ ସାଙ୍ଗେ। ଇହାଦେ ବାମନ ଗୁଟେ ପଡ଼ା, ବାମନ 10ଟା ଅଛନ୍। ଯଦି କାହାନୁ କେନ୍ ବର୍ଷର ପାଞ୍ଜି ନାଇନ ବେଲେ ତାର ଘରକେ ଯାଇକରି ମାଗି ଆନ, ଦେ ତ ପାଞ୍ଜି ଟିକେ ଦେଇଥା। ଠିକ୍ ସାର୍। ସୁନାରୀର କାମ ହଉଛେ, ସୁନାରୀନୁ ସାମାନଟେ ନାଇନ, କେନ୍ସି ଚିମଟାଟେ ନାଇନ, ସେ ଆର୍ ତାହାକେ ସୁନାରୀକେ ଯାଇକରି ମାଗି ଆନିକରି, ସେଥିର୍ଲାଗି ଗୁଟେ କମ୍ୟୁନିଟି ଥିଲା। ତ ଇ ହିସାବେ ଆମେ ଗୁଟେ କାଷ୍ଟେ ମ୍ୟାରେଜ କରୁଥିଲେ, କାଁ କରିକି ଆମର ଲାଇଫ ପାର୍ଟନରଟା ଆମର କାମ ଜାନିଥିବା ଆର୍ ଆମର କାମେ ସହଯୋଗ ମିଲବା ବୋଲିକରି। କିନ୍ତୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ଯେହେତୁ ସେ ସିଷ୍ଟମ ହିଁ ନାଇନ, ବର୍ତ୍ତମାନ ତମେ ଯଦି କେନ୍ସି ଜିନିଷ ଶିଖବାର୍ କେ ଚାହୁଁଛ, ତମର ପାଖେ ଶିଖବାର୍ ଲାଗି ବହୁତ୍ ସାଧନ ଅଛି। ଜଣେ ଯଦି ଜ୍ୟୋତିଷ ଶିଖବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛେ, ସେଟାକି ବ୍ରାହ୍ମଣ ହେବାର ଜରୁରୀ ନାଇନ। ନା, ନା, ଆଜିର ସମୟରେ ନା, ନା, ବିଲକୁଲ। କେନ୍ସି ଆଡୁ ବି ସେ ଶିଖି ପାରବା। ଜଣେ ଯଦି ସୁନା କାମ କରବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛେ, ଲୁହା କାମ କରବାର୍ ଲାଗି, ହେ ଯେନ୍ ଫେବ୍ରିକେସନ ହାଉସ ମାନେ ଅଛେ, ଯେନ୍ ମାନେ ଲୁହାର କାମ କରୁଛନ୍, କେତେ ଲୋକ ଲୁହୁରା ଆନ୍? କେତେ ଲୋକ ବଢ଼ିଆ ଆନ୍, ଯେନ୍ ମାନେ ବଢ଼ିଆ କାମ କରୁଛନ୍ ଇହାଦେ? ତ ସମାଜ ଇଭଲ୍ଭ ହେଇଗଲାନ। କେନ୍ସି ପ୍ରଫେସନ କେ ଶିଖବାର୍ ଲାଗି ହେଲେ ସେ ପ୍ରଫେସନ ବାପା ନୁ ଶିଖବାର୍ ଜରୁରୀ ନୁହେଁ। ନା, ସେ ହେଲା, ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ଯେନ୍ ସେମ୍ କାଷ୍ଟ ମ୍ୟାରେଜ ରହୁଛେ, ତାର ରେଲେଭେନ୍ସ ବହୁତ କମ୍ ଅଛି ଇହାଦେ। ଆମେ ଯଦି କହେମା ଘରର କଲଚର ଲାଗି ଆମେ ସେମ୍ ଘରର ଟୁକେଲଟେ ଆନମା ବୋଲିକରି, ସେଇ ଟୁକେଲ, ଭଲ୍ ଟୁକେଲଟେ ଯଦି ଆନବ, ସେ ଟୁକେଲ ତମର ଘରର କଲଚର ୱିଦିନ୍ 6 ମନ୍ଥସ୍ ଜାନିଯିବା କି ଘରେ କେନ୍ତା ଚଲସନ୍, କେନ୍ତା କାଣା କଥାବାର୍ତ୍ତା ହେସନ୍, କେନ୍ ଲାଙ୍ଗୁଏଜରେ କଥାବାର୍ତ୍ତା ହେସନ୍, କେନ୍ତା ଆଚାର ବ୍ୟବହାର, ରୀତିନୀତି ସବୁ 6 ମାସେ ଶିଖିଯିବା। ପୁରୁଣା ଟାଇମ୍ରେ ଇଟା ଗୁଟେ ସିଷ୍ଟମ ଥିଲା ବୋଲିକରି ସେମ୍ କାଷ୍ଟରେ ମ୍ୟାରେଜ କରୁଥିଲେ। ବର୍ତ୍ତମାନ ସେମ୍ କାଷ୍ଟ ମ୍ୟାରେଜର କିଛି ରେଲେଭେନ୍ସ ନାଇଁନ। ଗୁଟେ ରୂଢ଼ିବାଦୀ ସମାଜ ଅଛି ଇହାଦେ ବି, ଯେନ୍ ମାନେ ଚାହେଁସି ସେମ୍ କାଷ୍ଟ ମ୍ୟାରେଜ ବୋଲିକରି। ସେମ୍ କାଷ୍ଟ ମ୍ୟାରେଜର ବହୁତଟେ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ଅଛି। ଆମେ ଯଦି ଡିସ୍କସ୍ କରମା, ନେକ୍ସଟ ଏପିସୋଡ। ଖତରନାକ ଅଛି। DNA। DNA म्यूटेशन। DNA म्यूटेशन। अगली बार मिलते हैं।